Sakan Sermon, SK Sermon hing ye le joto brouh no khna ye tong khna hing ye ma choungphi ou. Sakan Sermon pho keha Jampui Hill dei khe haphung khe ye, abo mchu kasa hing khe jang bai jang nuhkhlaimo, kha khebu north khaoh bai pho pah nuhkhlai khaohmo khe ye ongnaima haphung, abo ma zaga bari khe tongthaomo zaga sei. Himba aboro zaga thanngnai khebu jang north khaoh bai dei thanng ni hing khe Dosa Kanchanpur toisama dei khe thanngmai ou. Are hing pho no lama hamya khe ongmo ni baoh ye abo dei le taoh ni jora wo le thanngmai ya, gari gura thanngmai ya kheno ong ye thanng ha. Himba jang Dolai ni deing yo ong khe Monu, Chuilingta, Laldinga, Toichondon, abo dei khe gari thanngmai droih khe ye ongmo hathái plái zaga se, bari khe tongthaoma zaga. Nrao nai ye nailai di. Tini phuh khebu Laldinga para. Taoh khe chung Laldinga pai ye Khasithai, Toichondon para laibi ye Khasithai para hingma souhphai ha nai khe de bo haphung. Siaroi mkho, mkho khe tong nai khe de bo nang no zoom khe khaoh phnuh nai. Haphung naithaoma se bo le zoom. O, bo khebu Jampui Hill. Bo khebu Jampui Hill. Jang bo khebu Dolai. Jang khebu Dolai klái ou jang bo. Bo tola. Akhe mo ya nang, nang no tre phnuh nai. Nang nai ye tong di. Nang kaham kaham. Bo khe Khasithai para. Bo pa Khasithai para se bo. Jang bo hathái chu thaoh wo ka ye phnuh mi. O, bo khebu Jampui Hill. Haphung. Te nang phnuh nai ang nang no. O, bo khebu Jampui Hill, Jampui Hill ni sabwal. O, bo khebu Bangmun. O, bo khebu Kompui. Bo se. O, bo khebu Khantlang haphung. Khe bo haphung bai haphung se, bo khebu Sakan Sermon haphung, bo khebu Jampui haphung se. Jang Dolai pho nang no nai tong di, tre phnuh phi nai siaroi mkho, mkho khe ong tong nai di.